Radio Wagía 101.5, 101.5. Nadariñabaña, ü, diña le gíribei, ítara garayabei, teiginina, leni. Buiti binafi, buiti binafi Garinagu, buiti binafi Aüdü Limu, ida hiña giñe, ida liña giñe lásügün louga hau ñéingiñe. Awaha ya lun waseiwidunu lun waganbagun wóuniwagua luéyubei lan katei lau aban lubuidun. Óunahana aban óunwenbu busalaü houn yagiñe binafi le. Agóbana tigiñe luma Sunti Gabafu, buidu lan hátuadi. Seremei numuti giñeti Bungiu luagu líchuguni murusun budan le nun uguñe, wándaradi 14 lidan seingü hati, irumu 2021, lun nalidihabei lan dasi le huma, dasi paranda. Busugua numuti lubéi yagiñe lau saragu ugundani lau inebesei tídangiñe tuban dise tumalali Wagía. Pues ya Aüdügü Limu, mama liwende lásügün louga, süti weyu. Süti weyu, pues hamuñugati buga lásügünbei louga, pero le sühali weyu. Süha weyu, pues seremei lun wáugiñeti luagu weyu lan, luagu weyu ladewehan lubuidun átuadi woun. Pues agóbana giñeti lun buidu lan hátuadi, ka aban hadan gürigia ha ñéinhinbaña aganbahoun dise tumalali binafi le. Pues dagáliti gáganbanu dise tumalali, 9495-2100. Dagá ligía ka asügürübei le wama ya, lau ligía meme númeru, 9495-2100. Pues ha ñeinhin lubéi gúnfulitiña irumu, pues gabei hachülagüdüni tiga burú to nun ñahoun tidoun tuban dise tumalali. Lun gabei lan nagundaaguagüdübaña lan agúnfulita irumu luagu weyu le uguñebei 14, dia 14 lidan seingü hati. Mama lóufu, mama lóufu, dia éibaguei nüga ligíati dan wau. Bueno, buítimati giñe ita lubá le 21, 2021 le meihina hamuga ni kata. Ni kata buiti, anihagua sandi le éibaagua, pues. Éibaa, léibaati, léibaa, léibaa, léibaa. Pues, una lubeiti aban buiti achülürüni houn ka aban hadan gürigia ha ñeinhin ñein bei aganbaha dasi le dandu. Ya tuéigiñe tigibu libu, ha yagubaliwa, buiti achülürüni houn, ha giñe aganbahabaliwa luéigiñe sistema TuneIn, pues, mábuiga, mábuiga houn súngubei, ha giñeti aganbahabaliwa ya Aüdügü Limu, pues, una aban buiti achülürüni houn. Pues, wásügüali weyu le yagiñe lau aban lubuidun. Mábuiga, mábuiga yagiñe tun Berta Valentín, nuha wama ya tuéigiñe tigibu libu, agóbana Berta, básügüñein lani lau aban lubuidun. Muy buenos días, muy buenos días a todas las personas que ya están en sintonía de la 101.5. Agradecida inmensamente con Dios por haberme traído con salud para poder compartir con ustedes una vez más este su programa de parranda con el debido respeto que se merecen todos y cada uno de ustedes. Pues aquí en el bello pueblo de Limón amaneció bien bonito, está soleado el día. Y eso amerita pasarlo de lo mejor, ¿verdad? Hoy es viernes y el cuerpo lo sabe. Hoy es viernes 14 de mayo del año 2021. Pues vamos a pasarlo de lo mejor. El número de la radio ya está habilitado, 9495-2100. El WhatsApp también ya está habilitado con el mismo número, que es el 9495-2100. Pues si hay cumpleañeros, pueden hacer llegar su nota aquí a la cabina, que yo con mucho gusto lo voy a felicitar. Y si hay denuncia, pues pueden llegar aquí a la cabina para poder hacer su denuncia o llamar a lo que es el número telefónico de la radio, ¿verdad? Entonces, vamos a dar inicio a este programa también dándole gracias a Dios por mantenerme de pie. Pues para las personas que están enfermitas, ¿verdad? Vamos a pedirle a Dios que se puedan sanar, que se puedan sanar, ¿verdad? Todas las personas que están pasando por algún problema en su vida, pues en el nombre del Señor, yo declaro de que todo se va a resolver. Y las personas, las que están enfermas, también declaro sanidad para la vida de cada uno de ustedes. Pues ahí está Rastaman Martínez, nos dice buenos días, bendiciones. Pues bendiciones para ti, Rastaman. Esperando también que estés gozando de muy buena salud. Waganba yebe aban wayanu lubá meme nagagua humoun lun nagunfulibá lan lau dasi le. Radio Wagía 101.5, 101.5. Radio Wagía 101.5, 101.5. Niabiña buga abahüdei úraga le lühadünbei abusein haganbuni hun. Bueno, luagu buga aban sibili úmati nadunragua luagu aban dan néibugun ni wáguba anaha. Aban buga la sibili úame buga guisawa tuma ya waiga. Bueno, ame lachülüha lan maiyei le. Aba tounahan me buga gumbiragülei houn sun údua lun hóudinba lan me buga lidan maiyei. Pero awisarawatiña gürigia lun moudin hamá tau gudu, sun buga mutu táubaña galasun. Úduatiña giñe mama mutu. Bueno, ayaba tugiñe maguba tumagua busentu tidin lidan maiyei le. Pero ida lubati tadaün galasun medegegunti gutili. Pero teñaga nidiba do. Aba tidin áhuchagua, aba tugudun to dutu lun tidin lidan maiyei. Ladaünbei 8, ligía latatiñun sun katei guñoun. Sun abinahatiñun ha gagalasunbaña, hagía chiwa ubaña. To magalasun macha woun, aba tederiñun luma mostrador, átaguagubei tun wañei. Ladüga le eime buga macha woun tan lun abinahani le. Bueno, aya ladaünrün dusu, aba foundia tan hiñaru to, ümada, tídiña hábiñoun. Daüga tuguya biou laua tan. Bueno, hati bei lúmagiñe iya le. Bueno, áludeinali turagei Máguba. Bián hati lúntima afiheina úguchili. Luma ligía nuhán wéweguañahan ligía léñaguntun: Ídatima biña san? Ka san gádanbalibu? Teiñaga lun: Einhin papi, ibidiñeti nun. Abidiñeti bun? Mama funa dagañu biña? Teiñaga lun: Einhin, porque fumiñe nadügün nungua lidan aban katei kei le. Pero gañadibu. Wéibuga áluahei ka lagadübei bau. Kéimagubei. Fumiñe hatun. Dawaguya tabu Máguba, héibuga lúbiñe wóuri. Háluaha ti hama gadiñeti mabaña. Hachüla lúbiñe wóuri, sánsiguaya le. Léibuga yebe ñeindagimei. Kagi háluahabei, niduheñu? Angia san buguya nati Awawa bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña, nuguya ibuduguniña. Au! Heli, ibidiñeti búguchi nun. Beiba áluahei lúguchi biou. Mama bai amu wa, mama nuguya au. Dawaya guya, héibuga lúbiñe gulila wa. Buiti binafi. Sunti haya buha oi ba. Buiti binafi, kagi háluahabei? Kagi san buguya nati Gulili? Bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña, nuguya ibuduguniña, au. Bueno, ka la bagaradün, mai hanagi dibu, liña gulila wotun. Kada ya guya to. Héibugaya. Hehe ha, hehe ha, hehe ha. Chülü lúbiñe wobi. Niha wobi asugua iliumulo. Angia san buguya nati Waruru bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña, nuguya ibuduguniña. Wa, abidiñeti bun nun. Gani áluahei lúguchi biou. Wege tu iba hai hi magu nitu. Téibuga lúbiñe gusuna. Yewa lúbiñe gusuna. Hachüla lúbiñe gusuna. Masarun gili. Buenos días, buenos días. Kagi áluahabei? Buiti binafi, nati Gususu. Bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña, nuguya ibuduguniña, au. Nasa we bege gadun yagadi. Yeme wali yel. Aba nadüga lite bigina ladüga lau teli basugu diuni ka lan bagürüdü leti úguchili, papacito de oro. Heli. Aniñoun badi wani. Aba héiheichun aba houdin lúbiñe nati. Lúbiñe nati lebe. Ni nabu te ubu ni. Lúbiñe le, un le inegu. Chülü lúbiñe inegu lagañahan. Kagi áluahabei? Nidoun na ya hendi bute nati nine. Ma buguya gadabei nau? No, gani áluahei lúguchi biou le ladüga nagañoun yudila madi. Safaguati úguchili, safaguati úguchili. Keimadügü lúbiñe nati Basi. Tadawaya guya lúbiñe Basi. Hachüla lúbiñe Basi. Angia san buguya nati Barara bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña. Nuguya ibuduguniña, au. Agada wigu baiti nuagayu. Mátina liña Basi. Ba gani áluahei lúguchi biou, nitu, porque biña numa ka lan baga. Lúbiñe hiau. Heli. A san buguya nati Hiaya bagaradünbei nau? Nuguya ibuduguniña. Nuguya ibuduguniña, au. Mai hanagi dibu, nitu. Fumi hanagi di bugui. Heli, ha funa gadübei nau. Keimadügü san dübügu. Lagumuhóun nau. Ni bege me teudü pero masun nubaya haemu. Bueno, lawayuwa. Héibuga dübügu. Hachülürün niña alali. Hemehemeguaña haniña Galali abaüchei lili lidan lidübü. Buiti binafi, yau. Lite mebuga úguchili. Úguchili. Buiti binafi. Kagi háluahabei, lige tona bun hiau? A san buguya nati Galala? Ayé. Masugu baitagili tia. Au, yes. Uba iña nui wama idagei tia. Bueno, darí wan úguchili. Bueno, dagañeiwa tadagu hiñaru, no yebuga pamper luma Galali lúmagiñe buga binadu, ni leche ni pepe. Aba ladüha sibili nuguya bene nitu tachiba hóugudi. Numa aba tagüriaha Máguba lubaba wayabu. Lage tagu niha ligía lun ña mate biña laugu. Aba tadügün nun nitu, aba ta anihana basaiba. Dügüta nitu Máguba bau wagua, Máguba nau hawa saiba. Bueno, adüha hudutu falumou tuma guba. Bueno, gago yarati humo, like, waganbuni aban liagu uraga le. Pues estoy de vuelta con ustedes, ¿verdad? Cuando se puntualizan las 8 más 54 minutos, pues, agradeciendo también el gentil patrocinio de Inversiones Nirisi, que invita a todos a visitarlos en sus dos establecimientos. Lo atendemos en el Mini Super Nirisi, ubicado en barrio El Centro, donde le brindamos los siguientes servicios: venta de productos de la canasta básica y abarrotería en general. También puedes encontrar carnes como gallina, pollo, embutidos, costilla de cerdo, pata de cerdo, mondongo, chuleta, pescados y camarones. Además, le brindamos los siguientes servicios bancarios: Agente Atlántida, donde puedes retirar y depositar dinero, puedes cobrar tus remesas y pagar los servicios de energía eléctrica y Wi-Fi. También tenemos servicios para bancos como BAC Bamer y Banrural. Contamos también con servicios de su remesadora Western Union. Si deseas comprar productos al mayor para eventos especiales, cumpleaños, velorios u otras celebraciones, los esperamos en el depósito, donde le ofrecemos productos al mayor como pollo, gallina, licores, Tatascán, Flor de Caña, Ron Plata, cigarros al mayor, entre otros. Te esperamos en el depósito, barrio El Centro, antiguo local del Mini Super. Recuerda que brindamos los servicios a domicilio en el Mini Super y en el depósito. Pues ya sabemos, ¿verdad?, mi pueblo de Limón y sus alrededores, que Mini Super Nirisi es nuestra mejor opción aquí en este bello pueblo de Limón. Ahí encontrarán todo lo antes mencionado. Pues, a todos los que nos están viendo por el Facebook Live, pues les pido de favor que compartan el video, por favor. Y escríbame de dónde están viendo este programa. Yo veo que están demasiado calladitos el día de hoy. ¿Qué está pasando? Hoy es viernes, el cuerpo lo sabe. Hoy es viernes, ¿verdad? Y el cuerpo lo sabe. ¿Cuántos quieren seguir escuchando? Átiñanu gi busén haganbun uraga binaafi le o busenti waganbaha solo uyanu, parranda? Anihein lunti wayanuhani, pero másügügili, másügügili na tuhani yagi. Másügügili na tuhani le lunbei wagutibalan wayanuha binaafi le. Waganba yali gubei aban liagu uraga le lubame. Nagagu humun. Dice tu malali wagia, hamalali, malali. Bueno, gari. Dime buga aban mutu sagü ayabu lasan lidi gabusandu ladandu, lidi beyabu ladandu. Te gabusandu ge balasügü. Bueno, luagu aban dan haña ligía lásügün. Danbei laganba anigi katei gabusandugiñe ligía: uno para ti, otro para mí, uno para ti, otro para mí, uno para ti, otro para mí. Aban bun, aban nun, aban bun, aban nun, aban bun, aban nun. Ligía liñagun mutu le: Hesusu, ka gia le yabei ni? Anihein funa mafuya ya afayeiha hilaaña. Neibuga aban lun fádiri. Wagiu, wagiu. Bürüwabuga ñein pe wagiu. Bueno, aban lagaaguaña lubiñoun fádiri. Lachülü ligilisiugu, lakanhani bena: fádiri, fádiri, fádiri. Fádiri, fádiri, fádiri. Ka ge megeibei? Saba beiba gabusandu, ani mafuya ñein fayeiha hilaaña. Ida tigele? Ani ñein, baganbei hamuga, aban bun ñein, aban nun, uno para ti ñein, otro para mí. Aban liña fádiri lubenein sacristán: sacri, sacri, sacri. Saba keimoun gabusandu ni to buliña. Barü la fádiri sanudelu, barü la máchi, sansigua, barü la líburu, ru la lun sacristán. Heibuga ligilisiugu, gabusandu. Hachülü gabusandu, uhamei heigei nigi añagiñe. Aban bun, aban nun, aban bun, aban bun. Uno para ti, otro para mí. Uno para ti, otro para mí. Uno para ti, otro para mí. Creo ti, que, tibuga, creo, niati fádiri aisa, abugei mafuya le, reprender, ligía le, lubaragiñe tima lamasun, uno para ti, otro para mí, he, tima. Ligía liñagun fádiri, linesin katei mau. Neime mafuya le, gayu. Heli, nasiñagua nungua, ligía lañagua hafayeihati múnadagiñe, mama buga gu hilaaña hafayeihabaña. Hüchá buga aban wagadi gabusandu. Giñe buga wagadi, añahein buga yuya hati wagadi, hagía buga hafayeihabalun. Pero éiguati biama lanagangiñe lanba danbei le hatu ha. Subudi lumuti átühati, nu éigua lan biama bóugudi, ligía lubéi gafayeihabei. Ligíati lañagun lun lapana, bueno: uno para ti, otro para mí. Afuera hay dos. De los dos que están afuera, uno para ti, otro para mí. Anhein san lariñagun fádiri kei desiu ligía labu sacristán. Mama ñahu nia lun pana. Fádiri uba, sacristán lai, ñein gu sanudelu, cheigua líburu, cheigua lisimisi fádiri, bueno, edei máchi. Ageti mau húgi. Nugia, aba nidia nuga numusu ete ti dange me, bu lisimisi fádiri. Ba, nei máchi lun lubiñoun, ba, sanudelu. Luba lidi luz. Ita guñi. Lisetu umalali wagía, hamalali, hamalali Garinagu. Vamos a una vez que nayanuha tau Beta guya. Aganba humá le tau Betagu lidan sun fulasu. Abahüdaguna san tau Beta guya niduheñu. Bueno, nu aban buga yagüta nageira. Betagu tibei. Betagu, aban ti giñe touni kama ti tungua, ¿no? Pero lachülüha buga ti aban dan lun tidin Betagu Seiboun, niduheñu. Ana ti guentó. Bueno, aban tabudagun Betagu tungua aban tidin Seiba. Keinsi weyu lárigi lúmagiñe tidin Betagu aban nidin Seiba. Nadunraguati buga tun Betagu. Gama lumoun le nigundan aban neingu tun Betagu: Betagu, ida biangi, Beta? Aban ti tidin lun nóubunu, ligía teingu nun: Bien, ¿usted? Aban ti latatin naritagu asamina. Bueno, kamu natemegi tun Betagu, niduheñu. Bueno, aban neingu tun: Bueno, ida buga ti bachülüra ya, ida buga san bachülüra, Beta, inga bai nun. Ligía teingu nun: La vez pasada. Buliei ta funa Betagu tererun, niduheñu nou. Aban neingu tun: Bueno, kaditi san, Beta? Buliei ba san wayanu? Buliei ba san hei funa? Aban teingu nun: Un poquito. Mabulieida wamá wanasi, niduheñu nou. Radio Wagía 101.5, 101.5. Nectamar. Oye. Mujer infiel. Era una noche, una noche de amor. que pasamos tú y yo. En el día anterior, agarraditos de las manos, andábamos tú y yo. Oy, oy, oy. Unas horas después, me dijiste que sí, íbamos a ser felices. Uy, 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 uy. Resulta que todo fue un error, en confiar en ti, mi amor, en confiar en tus palabras y en confiar en tus sonrisas, porque te vi con él, yo te vi con él, yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No lo niegues. Yo te vi con él, no te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. Mujer infiel. A las siete pasé por tu casa, tú no estabas ahí. A las nueve volví a pasar, tú no estabas ahí. Ahora dime tú, ¿dónde te puedo encontrar? Ahora dime tú, ¿dónde te puedo encontrar? De repente me dio por salir, y de repente me dio por salir. Y cuando llego a la disco, tú estabas con él. Y cuando llego a la disco, mami, tú estabas con él. Yo te vi con él. Yo te vi con él. Yo te vi con él. Que lo que hiciste no tiene perdón. No tiene perdón. Yo te vi con él. Yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. Tú eres mi sol, eres mi estrella, tú eres mi luna. Tú eres mi todo, me enamoré de ti. Tú eres mi sol, eres mi estrella, eres mi luna. Tú eres mi todo, me enamoré de ti. Yeah, yeah, yeah. Yo te vi con él, yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Yo te vi con él, yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. A las siete pasé por tu casa, tú no estabas ahí. A las nueve volví a pasar, tú no estabas ahí. Ahora dime tú, ¿dónde te puedo encontrar? Ahora dime tú, ¿dónde te puedo encontrar? De repente me dio por salir, y de repente me dio por salir. Y cuando llego a la disco, tú estabas con él. Y cuando llego a la disco, mami, tú estabas con él. Yo te vi con él. Yo te vi con él. Yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Yo te vi con él. Yo te vi con él. Yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Yo te vi con él. No, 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 no. Yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Yo te vi con él. Ey, yo te vi con él. Que yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Yo te vi con él. Yo te vi con él. Que yo te vi con él. No te hagas, no, que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Que yo te vi con él. Que yo te vi con él. Que lo que hiciste no tiene perdón. No, no, no. Eh, yeah. No tiene perdón. Dis tumalali Wagía, hamalali, lumalali Garífuna. Funa le buagu bae, para mi hali funa buru. El, liu ge sandi lagure umau. Pero kebe leñe kako. Paciencia wamatia. Paciencia wuma, huye sandi. Y magudeme ni apula, ay lina joven ni ye, magudeme ni apula, magalina joven ni ye. Ay, igira lumutibu amuga, koni bisaniku. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Igira lumutibu amuga, koni bisaniku. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Añahein daguaba emiwa. Añahein daguaba demu. Añahein daguaba chei. Inona amiga noma mata ya, vamos su gabi. Pan blanco lolmo. Kerena numutumo. Magudeme ni apula. Ay lina joven ni ye, magudeme ni apula, magalina joven ni ye. Ay, igira lumutibu amuga, koni bisaniku. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Igira lumutibu amuga, koni familia. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Igira lumutibu amuga, koni bumadagu. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Maga igira lumutibu amuga, koni mi familia. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Igira lumutibu amuga, koni mi banibu. Uwa kiferu tu luma joven ni ye. Wasakibei meri luma Bungiu. Maga igira lumutibu amuga, koni mi Estoy de vuelta con ustedes, estoy de vuelta con ustedes, pues voy a compartir con ustedes una pequeña reflexión en esta mañana que se titula ¿Por qué es pobre el pobre? El pobre, ¿verdad? Dice: en estos tiempos es común pensar que el pobre es el único responsable de su pobreza, que esta se debe a que no tiene mentalidad de rico. Estamos rumbo a una segunda vuelta electoral, donde una de las estrategias ha sido la exaltación del miedo al comunismo, el temor a que el país se convierta en Venezuela, a perder los ahorros, a perder el fruto de trabajo. Este temor se enraíza con más fuerza en aquellos que tendrían más que perder, la clase media y alta. En estos tiempos es común pensar que el pobre es el único responsable de su pobreza, que esta se debe a que no tiene mentalidad de rico. En contraste, el que no es pobre tendría bien ganado lo suyo en base a su esfuerzo. Paradójicamente, esta creencia convive con muchos, con su temor al comunismo, donde temen empobrecerse por factores externos a ellos. La idea que todo depende del esfuerzo personal parece no ser tan consistente. Claro está que un cambio de modelo no es poco, no es poca cosa. Así, la idea de que el pobre es pobre porque no se esfuerza se puede acostar, perdón, se puede acotar, especificar y mantener. Podríamos sostener que el pobre es pobre porque no se esfuerza se cumple solo en una economía de libre mercado, pero en lugar de ir por la salida más evidente, analicemos el caso un poco más. El temor al comunismo responde al peligro de que se pierde los medios que permiten el sujeto mantener su estándar de vida. Esos medios son diversos, pero voy a resaltar tres. Voy a resaltar tres, dice. Ay, me perdí. Bueno, me perdí, pero déjeme conseguirlo. Vamos a escuchar una canción por mientras encuentro por dónde iba. O vamos a escuchar otra. Ay, ay, ay. Es que mi teléfono por rato le pega la loquera. Dice, malali wagia, malali, malali, kari. Ok, ya, ya. Voy a resaltar tres. Primero, el capital adquirido. Temen perder sus ahorros, ya sea por un acto dictatoria o por la caída de la moneda nacional. Segundo, la seguridad de la inversión. Temen perder la predictibilidad sobre el retorno de sus inversiones. Y tercero, al perder la predictibilidad de inversiones, temen que la inversión disminuya y como resultado tengamos desabastecimiento y/o aumento de los precios, un panorama ciertamente aterrador. Ahora bien, si el miedo al comunismo se basa en la pérdida de los medios que permiten a los sujetos el éxito, preguntémonos si el modelo actual permite a los mismos sujetos el éxito. En el primer punto, el comunismo es el riesgo de perder el capital. Existen hoy muchos que no tienen capital, porque el que nació pobre no tiene dinero de la familia para invertir, no tiene acceso a educación para generar el capital técnico o intelectual, y no tiene conexión social que le ayuden a insertarse laboralmente. El que nació pobre es un empresario sin capital. Segundo, su inversión le preocupa desde siempre, bien porque tiene poco o nada que invertir y no tiene acceso a crédito, o bien porque lo invierte, está siempre en riesgo de que algún capital mayor lo arrase. En tercer lugar, el miedo al comunismo se asocia al miedo al abastecimiento y al encarecimiento de los bienes, pero muchos en nuestro país ya viven pagando un agua de cisterna más cara que agua que circula por las cañerías. Ya viven gastando 6 horas diarias en transporte público y por tanto su jornada laboral es en la práctica más larga, aunque gane lo mismo. A muchos en nuestro país no le importa si el internet se encarece, porque a cualquier precio es inalcanzable en tanto no hay señal en su localidad. Estas, entre otras, son las condiciones que hacen que se cumpla la afirmación del Slink, algo así, yo creo que así se dice. Sí, yo creo que así. El 90 % de los que nacen pobres permanecen pobres. El 90 % de los ricos permanecen ricos. En ambos lados hay lugar para los excepcionales, pero de todo el esfuerzo de los pobres, muy pocos serán recompensados, mientras de toda la imprudencia de los ricos, una cantidad mínima será castigada. Si vamos a sacar algo productivo de esta encrucijada política, sería tratar de ser coherentes. Si tú o tu amigo temen al comunismo, solo queda conocer que el pobre no es pobre por flojo, sino porque ya viven en condiciones similares a las que otros temen. Si desde arriba siguen negando las condiciones de inequidad, el progreso de unos seguirá fundado sobre el atraso de los otros y se seguirá vendiendo ilusiones para silenciar el no privilegiado y ocultar esa cruda realidad. Solo si la sociedad reconoce la inequidad, podremos lograr un modelo de desarrollo que avance junto al otro y no pisoteando al otro. ¿Será posible? Pues los que desean, ¿verdad?, dar su punto de vista sobre esta pequeña reflexión, está bien bonita. Está bien bonita, ¿verdad? Pueden comentar o pueden llamar aquí por lo que es el Facebook Live. Pues saluditos ahí a Francisca Bernárdez. Bernárdez nos dice: "Buenos días, Johana, bendiciones para usted. Quiero saludar a uno de nuestros nietos, Maynor Isaac Valencia, por haberse graduado ayer aquí en Houston. Saludos a los orgullosos padres, Maynor y Magda Valencia. Gracias". Pues ahí está Francisca Bernárdez, ¿verdad? Saludando a Maynor Isaac y felicitando, ¿verdad? Porque ayer se graduó en Houston. Pues felicidades para Maynor, ¿verdad? Maynor Isaac. Y también felicitamos a sus padres, que hicieron un excelente trabajo por él. Entonces, valió la pena el esfuerzo, ¿verdad? Así que, Maynor Isaac, tú sigue adelante. Dios contigo, ¿verdad? El saludo lo hace Francisca Bernárdez. Entonces, los que tengan algo que aportar sobre esta pequeña reflexión, ¿por qué es pobre el pobre?, pues vamos a dar, ya pueden mandar su mensajito. Ya pueden mandar su mensajito o por el WhatsApp también pueden mandar su mensajito para que podamos hablar un poquito más sobre este tema. Es la hora 9:20 minutos. Es la hora 9:25 minutos. Kasauganu bei, liña nalagütan, kasauganu bei, liña nalagütan. Ai lubá gubéi ru chamorro sandi beni boe. Ho, afarala nege muladu lira, madurugani bugaña, magalubagu afarala nege bu muladu le, madurugani bugaña. What the bells, bro? Agua. Kasan liturubei, liña nariñagun o, maga kasan lituruyabei, liña nariñagun o. Ai lubá gabageli duru wéiya mutoe. Ho, magani haña yebe luagu ha, figiabu bubu chili haña, lubá magani haña yebe bu luagu ha, figiabu bubu chili haña. Usebiña nituraba, liru narihini bo, magachewa nituraba, liru narihini bo. Ai lubá belu yasaminabuni meni boe. Ho, aranseba harobu liga hun o, lubara megula dinu o, lubara seba haru liga hun o, lubara megula dinu o. Kasan uganu bei, liña nalagütan, kasan uganu bei, liña nalagütan. Ai lubá gubéi ru chamorro sandi beni boe. O, afarala nege bu ladügüre, madurugani bugañe, maga lubá afarala nege bu ladügüre, madurugani bugañe. Fiu mami. Kasa lidurubei, liña nariñagun o, maga kasa liduruyabai, liña nariñagun o. Ai lubá gabageli duru wéiriñagun o, e. Lubá gumagani haña yebe luagu ha. Figiabu bubu chili haña, maga lubá magani haña yebe luagu ha. Radio Wagía 101.5, 101.5. Gagoyanati humoun dan ladüna 9:35 dan, pues agoba násügüñein lan laba lubuidu, pues nuhaña un Gris Valencia ya kei wama, tuguya tigibu libu kei sagü weyu, nos dice Gris Valencia: buenos días, cariño, bendiciones. Bendecido viernes en tu labor diario. Saludos a mis padres y hermanos por nombre. Un fuerte abrazo a mi hermano Valentín Núñez hasta Connecticut y a mi hermana Lourdes Núñez hasta Nueva Orleans. Y un saludo a Gloria Jiménez y a Rina Bernárdez hasta Barcelona. Pues ahí está Gris Valencia, ¿verdad? Y me dice: y por favor, si me puedes complacer con Emigrante de Kenneth Solano. Pues ya te busco este tema. Pues la verdad aquí tengo dos temas. Uno es de Nino Arzú, pero vamos a ver si también Kenneth tiene una canción titulada Emigrante. Dice Valentín Núñez: saludos para Gris Valencia. Pues ahí está Valentín, ¿verdad? Saludando a su hermana Gris Valencia. Pues vamos a ver si consigo este tema de aquí, Gris, para complacerte. Pues igual ya llegó la hora de complacer con la canción. Ya pueden llamar a pedir su canción favorita. Gawarahali háwarun, lun hálugudiñunu le habusenbei haganbun. Daünha 9 lau 33 lifinga dan. O gawabei habüdün aban liyougua ñunsu luéigiñe ka asügürübei le wama ya. Mábuiga giñeti lageira Ukulu Samu, tun Mercy Diallo, tun Liliana Ordóñez, lun Terre Bermúdez, tun Francisca Bernárdez. No, agete Francisca Bernárdez, vamos a tegeti gibulibu. Pues mábuiga houn, mábuiga tun Noeli Velázquez, anuhein boun ñu aganbahei dasi le kei sagü weyu. Mábuiga tun Rosy Álvarez, lun Miguel Álvarez. Mábuiga, mábuiga houn sun gürigia ha aganbahabalin dise tumalali lageira Ukulu Samu. Pues mábuiga giñeti lidoun sun ñidemu le yabei aüdügülimu, mábuiga Falumougun, ñeinhin tun Yadira Álvarez, anuhein buga hara tau tachibaguña. Mábuiga giñeti yaroun tubiñoun doña Pequeña, ñeinhin tun Yulisa Núñez, tun Isela, lun don Boni, houn súngubei ñeinhin, tun giñeti Dichagu, tun Yahaira Pastor, houn sun gürigia, tun doña Cana, tun nagütü Cana ñeinhin, óunahana aban wéiti mábuiga tun doña Uba, tun Yareli. Añaheinbaña ñoun gürigia ha aganbahei dasi le kei sagü weyu, subudi numutiña ñeinhinbaña lañu aganbahei dasi le, pues mábuiga, mábuiga houn, agobana hásügü ñein lan ñein lau aban lubuidun. Mábuiga giñeti tun Merlin Núñez, kei laubei tengei lun meiñaguchu taninagü dise tumalali, pues mábuiga tun yágiñe labu houn tisanigu. Pues waganba liabei Emigrante lúmagiñe Nino Arzú, lubaragiñe nadeiruni uyanu le tálugubei Gris Valencia, nagúagubei lun Kenneth Solano, o náluahali yágiñe luéigiñe YouTube. Porque laubei nege biamagüñein Emigrante numa ya, mámati buga ligía. Mama ligía bálugubei nun. Waganbali lúmagiñe Nino Arzú. Radio Wagía. El drama que viven miles de migrantes indocumentados que enfrentan la deportación y tienen que usar unos grilletes electrónicos que los hacen sentir como si fueran criminales. Es un ejemplo clásico del infierno por el que viven muchas personas. Un castigo que aseguran no merecer. Todos mis sueños se vinieron para abajo, ya no se me hicieron realidad. Asugurun, migrante ma, aloha ñañe be amo ibagarie. Barürügü hagi agriete hagudurugo. Asugurun, naniguma, aloha ñañe be amo ibagarie. Barürügü hagi agriete hagudurugo. Ai, merigen, migrante giñeti abuguya, burugu, buigila terra giñe, uba merigen, migrante giñeti abuguya, burugu, buigila terra giñe. Se le olvidó al gringo que también fue migrante en esta nación. Buliela, oi, buliela, buliela. Oi, bia bibei, laduga rihimi, ahete waguya, laduga gudame. Ai, luba bia bibei, laduga rihimi, ahete waguya, laduga gudame. Abariga liga wabu merigi, migrante waguya bilade. Abariga liga wabu merigi, migrante waguya bilade. Camina, go. Paso de Real Aguera, las comidas. Solo venimos a luchar por nuestra familia. Ya ni agua. Honduras. Malísima. La buga. Quema un lado. Siga, quema un lado. Quema un lado. Siga, quema un lado. Quema un lado. Siga, quema un lado. Asugurun, migrante ma, aloha ñañe be amo ibagarie. Barürügü hagi agriete hagudurugo. Asugurun, naniguma, aloha ñañe be amo ibagarie. Barürügü hagi agriete hagudurugo. Ai, merigen, migrante giñeti abuguya, burugu, buigila terra giñe, uba merigen, migrante giñeti abuguya, burugu, buigila terra giñe. Ai, bia bibei, laduga rihimi, ahete waguya, laduga gudame. Ai, luba bia bibei, laduga rihimi, ahete waguya, laduga gudame. Abariga liga wabu merigi, migrante waguya bilade. Abariga liga wabu merigi, migrante waguya bilade. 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 Pues ga, gayara humoun, lárigi baganbuni uyanu le, Gris Valencia, pues náluahali, kei laba inegei bun náluahali, mama, subudi numuti mama la buga ligía bálugubei. Subudi numuti mama lan ligía uyanu le bálugubei, numada, fidirügü numuti bou lubaragiñe bou náluahani, tuéigiñe amu bou YouTube, madeime nagili. Mosu nálügüdüni labureme uyanu le ida liña lan labürüdüni tidan YouTube lun gayarabei lan nadeiruni ñeingiñe. Pues, ñeinti aban mábuiga ya, lerenga: Buiti binafi Johana, nóunahaña aban weiriti mábuiga tun nagütü Joaquina Ramos, labu tun níbugaña Helian Roches, labu houn nibasegu Beila, Tabu, Imani. Pues, mábuiga le túmagiñe Mary Ramírez, tóunaha tun tagütü labu tun tíbugaña, labu houn tibasegu. Pues, waganba yebe aban uyanu yagiñe, waganbali yebe. Lubame nagagua humoun ladaün 10, anhein ñein luéi gunfuliti irumu, pues gagili hachülagüdünu burutu tonu ñaho, lunme nagundaraguagüdübei lan agunfuliritiñu. Agunfuliritiña irumu uguñe 14 lidan seingü hati. Radio Wagía 101.5, 101.5. Nege terero, misisi kompenie, mabusi garito, Mariela gagu. Lumariño, lanege aba kurumiñeti, manera gutibu hamuga lubagabu. Es la hora 9:45 minutos. Radio Wagía, hamalali Garinagu. Isa tumalali Wagía, hamalali, hamalali Garinagu. Bueno, ahora viene el rival internacional. Gago yanuti humoun lagaba waganbuni uyanu le, pues mábuiga yagiñe tun María Martínez, nagunfirati ora le tun Gris Valencia lau uyanu le, pues óunahali labureme uyanu le, ida luba lan labuga nadeiruni, pues nagunfia yagiñe bun Gris Valencia, sügübei ñein lau aban lubuidun. nárigiñe, alubuidun, natouhani luwariasun, neibuga luagu neibugun, isebei nárigiñe. Au sufuritina luagu neibugun, au sufuritina luagu neibugun. Sügütina weyu meigiga, abalabaha tuagu igime. Au sufuritina luagu neibugun, au sufuritina luagu neibugun. Sügütina weyu meigiga, abalabaha tuagu igime. Au sufuritina luagu neibugun, au sufuritina luagu neibugun. Gütina weyu meigiga, abalabaha tuagu igime. Alunisa, talana chülürü. Lagiri buguda, tina nasiyo, asati sakrifisiyu, lena dügübae, subusi lumuti samerige. Alunisa, Arihanale, beña beidiruti habagare, aria heine lageira nasiño. Ibeña beidiruti habagare, aria heine lageira nasiño. Alunisa, talala chülürü, lagiri buguda, biba nasiño, asati sakrifisiyu, lena dügübae, subusi lumuti samerige. Alunisa, talala chülürü, lagiri buguda, biba nasiño, asati sakrifisiyu, lena dügübae, Pues, lárigiñe nagunfulirun Gris Valencia, guba nasügübani ñein lan aban lubuidun, nos dice María Martínez: Hola, Johana, saluditos. Pues, saluditos para ti, María. Espero que la estés pasando ahí de lo mejor. Pues, sí, sí, gali fin kada luba nagundan agüdüni agunfulirun te irumu, waganba liabin uyanu le núguchu lubame nagagu humu. Dice tumalali Wagia, hamalali, malali Garinagu. Nueva York. Radio Wagia 101.5, 101.5. Ferodo wameño sun mousani, insiñeni wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun salufuri, gudeme habu wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun siñageye, insiñeni wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun marichani, gudeme habu wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun mousani, insiñeni wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun salufuri, gudeme habu wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun siñageye, insiñeni wamaguali daüdüle. Ferodo wameño sun marichani, gudeme habu wamaguali daüdüle. Dice tumalali Wagia, hamalali, hamalali Garina. Usabiñe